He sâu ăp nar pơh kah gĭt săr ta hun. Gay ma tâm mâp nsum lŏng lơ păng vih hi trôh jêng lah ăp lŏng sĭn păng gĭt jêng i brah kar ban nơh. Ri srôh ăn mâu he tâm mâp ndrel. Ri tơm hôm lăp ma ăp lŏng jêng he lăp kan ra jêng kan rim ngoai bŭn ôi nar pơh jêng nin ôi đŏng. Bŭn pah păng phung gưng kan chăp tâm nau kan he. Ri he phung gưng kan phung bi gơi, gay ma chăp lôch nau kan he. He uănh đê, du sŭt nau Brah Ndu ngơi, gâp hŏ tơm jêh ta kalơ nây. Du sŭt nau Brah Ndu ngơi, Timôthê 2, kô 3, trong 14 tât 17. Năng ai he rbă dŏng nau ngơi êng êng, nau blang êng đŏng, ƀă blang ơ, blang ê, nau ngơi, năng ai păng mha, têk. Yak i nau rplay jêng ngoai. Ăp nơm he bu nơm geh du sŭt nau Brah Ndu ngơi, gâp ueh kah tâm ngih Brah Ndu he, tâm du huê phung hăn ma ngih Brah, ma ndơ khân păng vay ndjôt. Ma ndơ khân păng vay ndjôt, i khlay ngăn tâm he. Ngoai điện thoại bơ. Lah hăn rƀŭn bu lah. Ngoai nau Brah Ndu ngơi, bar nau mprơ, pe sămƀŭt nchih. Ri jêng hăn yơh bah. Lah pe hăn dơm ueh đŏng. Gay ma nchih, gay ma rnhai, sĭt ta jay he uănh tay, mê̆ tay, mĭn tay, ur ta sai mâm lah, pre dô tăk mê, nơh tâm ngă ta jêng ta jay nơh. Lah he hăn dơm mâu geh nau rnhai ueh đŏng. Lah nau kơi jêl lah tât gâp, gâp tât rŏ nau he. Gâp geh ndơ rhôk păng nau kar ri ueh đŏng jêng. Lah gâp tât rhŏk hŏng ri nchih ma dĭng hŏm he kre. Kăn he păng ndrel du sŭt nau Brah Ndu ngơi, Timôthê 2, kô 3 trong 14 tât 17 lah kơt nđa. Gâp dăn răk. Bi ma may ăn gŭ nâp tâm nau may hŏ chroh rjăp jêh, jêh ri nti ma nau sŏk dơn. Ƀiălah may hŏ gĭt, jêh ri nti jêh nau nây ndrel ma bu. Bơh may hôm e jê̆, may hŏ gĭt jêh nau Brah Ndu ngơi, gay ăn may gĭt mĭn, gay ma dơi tâm rklaih bơh ma nau chroh tâm Kôranh Brah Yêsu Krist. He uănh tâm panăp đŏng. Lĕ rngôch nau Brah Ndu ngơi jêng luh bơh ma Brah Ndu nơm nsum nsôn, jêng khlay ma nau ntĭm nti, rêh nkra, săm nti bu tâm nau sŏng srăng. Gay ma bunuyh dơi jêng ndơ Brah Ndu rah vah, gay ma prăp dŏng tâm lĕ kan ueh. Nây jêng nau Brah Ndu ngơi he nti ôi aơ. He yơk nau Brah Ndu ngơi he răk trong tơm. Gâp dăn răk lor, he gâp ndrel. Gâp mbơh jêh nau aơ ma khân may, gay ma khân may geh nuih n'hâm đăp mpăn tâm gâp. Khân may mra geh nau rêh ni tâm neh ntu. Ƀiălah ăn khân may gŭ nâp nuih n'hâm. Gâp hŏ dơi jêh đah neh ntu. Yôhan kô 16 trong 33. He răk tâm pe tơ̆ nau ngơi, tâm pe tơ̆ đŏng. Ri lĕ gâp he lah i kô trong nây. Bar, pe. Gâp mbơh jêh nau aơ ma khân may, gay ma khân may geh nuih n'hâm đăp mpăn tâm gâp. Khân may mra geh nau rêh ni tâm neh ntu. Ƀiălah khân may mra gŭ nâp nuih n'hâm. Gâp hŏ dơi jêh đah neh ntu. Nau bu năch nơh. I have told you these things, so that in me you might have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Nau năm nau. Ta đã bảo các ngươi những điều đó, hầu cho các ngươi có lòng bình yên trong ta. Các ngươi sẽ có sự hoạn nạn trong thế gian, nhưng hãy cứ vững lòng, ta đã thắng thế gian rồi. Tâm rnglăp ri tâm nau mbơh sơm, ta đŏng Mbơ̆ Kôranh Brah. Đŭng ƀư Yêsu Krist Kon, tâm rnglăp tâm Brah Huêng Ueh. Mông aơ hên maak ngăn ngên, geh tâm mâp măt ndrel mrô ueh. Yơk mbah ma Kôranh Brah. Hên ŭch iăt nau may ngơi. Nau may ngơi yơh jêng ndơ sa rêh. Lah hên blau iăt, yơh hên, lah hên blau sŏk dơn, lah hên blau djôt prăp. Hên sa âk ntil ma nglay săk hên, ăt ji, ăt khĭt, ăt ji ngot đŏng. Tơlah hên sa ngăn nau may ngơi, djôt ngăn nau may ngơi, jêh ri prăp ngăn nau may ngơi. Tơlah neh ntu aơ roh rai, yơh mpôl phung kon ăt hôm ta năp Brah Ndu. Kăp kơ kon mbơh nti, kăp kơ lĕ rngôch phung iăt jêh ri nơm mbơh, ăp nơm hên ăt dơi lĕ ma bêng Brah may. Lah ôh du mông hên iăt nau may ngơi geh nau săk tâm hên. Ƀă jêh bêch jêh gui, hăt rah lêt rgănh, dăn Kôranh Yêsu Krist mprơh lĕ ndơ nây, Brah may Brah Ndu gŭ tâm mpôl phung kon, jêh sŏk dơn djôt prăp. Lĕ ntil nkô̆ khlay trong găl tâm nau may ngơi. Nau may ngơi jêr ngăn hên gĭt hên rbăng, tơlah mâu geh Brah may sâm nti, sâm rhi, sâm mpơl, sâm nti lĕ nau nây. Lah ueh Kôranh Brah, n'hơr kô̆ trong sâm nti mbơh, ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Ta neh ntu mâu jêng nau mâu Kôranh Brah lah ma he, khân may gŭ ta neh ntu aơ, jêh ri mra geh nau đăp mpăn. Mâm nau păng lah? Mra rêh ni. Ri khân may mra geh nau rêh ni. Kôranh Brah mbơh nau aơ gay ma he gĭt njrăng: Các con sẽ có sự hoạn nạn trong thế gian, nhưng hãy cứ vững lòng. Khân may mra geh nau rêh ni ta neh ntu aơ, ƀiălah ăn khân may gŭ nâp nuih n'hâm. Păng mâu ôh gâp dăp tal gâp ngoai, păng lah gâp mbơh nau aơ ma khân may, gay ma khân may geh nuih n'hâm đăp mpăn tâm gâp. Păng mâu lah ôh gâp mbơh ma khân may, khân may mra geh nau đăp mpăn. Lah păng lah gâp mbơh jêh nau aơ ma khân may, gay ma khân may geh nuih n'hâm đăp mpăn. Ăn ma khân may geh nuih n'hâm đăp mpăn lor. Yor lah khân may mra geh nau rêh ni, jŏk jêr, uh ah, rŭng răng mra tât. Yor tâm khân may, mâm pă nau păng lah? Ƀiălah ăn khân may gŭ nâp nuih n'hâm. Nuih n'hâm he jêng khlay ngăn nuih n'hâm he. Lah mâu nâp tâm du huê bunuyh nây, bu nơm ăt nuih n'hâm đŏng. Kơnh ăt nuih n'hâm đŏng lôh. Jêh ri lah păng mâu nâp ăt nuih n'hâm đŏng lôh. Gŭ nâp jêng nuih n'hâm đŏng lôh. Njroi bơh nuih n'hâm đŏng lôh. Gơh bơh nuih n'hâm đŏng lôh. Jêh ri nau ngơi he ma jêh dâng ri. Kar bơh ma he nuih n'hâm đŏng lôh. Blau bơh nuih n'hâm ma he đŏng lôh. Jêh ri nau Kôranh Brah lah, ƀiălah ăn khân may gŭ nâp nuih n'hâm, gâp hŏ dơi jêh đah neh ntu. Nơm he chroh, nơm he tĭng, jêh nơm he nsing rnơm, dơi jêh đah neh ntu. Bơh nĕ tât aƀaơ, 2000 năm ma rlau jêh. Nơm he chroh mâu jêng khĭt dơm ôh. Nơm he chroh mâu mâp ƀư tih ôh. Nơm he chroh khă tơlah păng gŭ ta neh ntu aơ 33 năm, tâm 3 năm păng mpơl kan Brah Ndu tâm lĕ rngôch bunuyh saơ jêh nau khlay, ƀiălah mâm bơh păng dơi jêh đah neh ntu. Yor ri khân ay may jêh ri gâp nau chroh he geh nau nâp ngăn. Yor ri nau chroh he geh nau răp jăp ngăn. Yor ri nau chroh he geh nau dơi ngăn đah lĕ rngôch brah ta neh ntu aơ. Cho nên cái đức tin chúng ta ngày hôm nay, Đấng mà chúng ta thờ phượng, không phải là còn nằm trong ngôi mộ, nhưng Chúa Giêsu chúng ta đã cất đi rồi. Dù bao nhiêu thử thách trăm bề, Chúa chúng ta đã thắng thế gian. Cho nên ngày hôm nay, Đấng mà chúng ta tin là Đấng là Vua của muôn vua, Chúa, chúng ta rất là tự hào bởi vì Đấng chúng ta đã sống lại. Ngày hôm nay ở bên hữu Đức Chúa Cha. Nar aơ păng Kôranh Brah he mâu hôm ôh jêng gŭ tâm môch. Lah săk jăn Kôranh Brah he mâu hôm tâm môch. Jêh tât ntŭk Kôranh Brah he gŭ đŏng. Tâm nuih n'hâm he Kôranh Brah gŭ, ndrô săk nau Brah ngơi. Kôrintô du rơh kô 3, trong 16. Nuih n'hâm he jêng ma Kôranh Brah lah jêng ngih ma Brah Huêng Brah Ndu gŭ. Nuih n'hâm he mâu chông, nuih n'hâm he bi nglen ma Brah Huêng Brah Ndu gŭ. Ri ăp n'hâm he geh nau nây. Ăn geh n'hâm đăp mpăn a hŏ. Lah păt ngơ, lah rŭng răng. Kăt lah nau tât ma he nar aơ he đăp mpăn, nar aơ he gơm răng, nar aơ he bĭch hom sa kah, he mĭn ôh ôi taơ mâm mra jêng. Ri lah ăn khân may jêng đăp mpăn, gâp dơi jêh đah neh ntu. Mâu geh du huê ngơi lah, huêng leng ton lah gâp dơi jêh lơi, hôm mâu huê ôh gâp dơi jêh. Nsing gâp chroh, mbơh sơm gâp, gâp dơi jêh đah neh ntu. Nây jêng Kôranh Brah ton ma gâp, ton ma he ôi aơ. Bất cứ điều gì xảy ra cho chúng ta, Ngài đã nói rằng ta đã thắng thế gian rồi. Ri he tlât gâp, pŭk nau he ti. Pŭk nau he ti ôi aơ jêng rêh đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Sống bình an trong Chúa. Yơn dê. Mâm he lah rêh đăp mpăn tâm Kôranh Brah? Mâm he lah rêh đăp mpăn tâm Kôranh? Mâm dơ he, yơn dê ueh lah kơ phung cán bộ thế này. Tin Chúa là cái gì? Đói ăn rau, đau thì uống thuốc. Chúa cái gì mà Chúa? Là thầy. Bí thư xã chắc hàn tật mà chê chụp. Thì gâp lah ma păng, may đảng viên họ nằm. Đảng viên tôi lâu rồi. Ồ, như vậy. Nhưng mà anh chưa hiểu về tôn giáo. Nếu mà anh chưa hiểu về tôn giáo, xin anh ra khỏi nhà tôi. Căng thẳng cỡ rồi, hãy ra khỏi nhà tôi. Tại sao anh tức như vậy? Bởi vì anh là một đảng viên không nghĩ về tôn giáo. Đó là một điều anh nói xúc phạm về tôn giáo. Hãy ra khỏi nhà tôi. Tôi không tiếp nước anh là làm việc. Anh một người cán bộ như vậy. May jêng du huê nơm pah kan ma đảng nhà nước, ri lah may mâu răng ôh nau. Luh bơh jay gâp. Thì nau ri he kăn jêng, nau ri bu chăng ri Brah đŏng. Mâu bu he saơ. He lah nar aơ rêh đăp mpăn tâm Kôranh Brah. He saơ nar aơ, lah he saơ uănh măt he aơ, bơh aơ, mâu geh nau đăp mpăn. Ji ngot hôm tât ma he, ji săk pă mlăng ma tât ma he, ji jâng, ji ti, ji muh, ji măt he nơm dĭng ueh, kônh he ji tât he đŏng, va ji tât he đŏng, ruh ji tât he đŏng, mê̆ he ji tât he đŏng. Mâm dĭng đăp mpăn? Nau Kôranh Brah lah ndrô săk nau Brah ngơi tâm dơh he sa Yôhan, kô̆ jât prăp trong 33 mâm dô lah? Ăn may gŭ nâp nuih nơm. Khân may ngơi rêh rnhăl kơnang tông. Ya he rêh đăp mpăn tâm Kôranh Brah. He mâu mrvê ôh, kăt lah ăp ntil nau geh kăn, kăt lah săk nây jêng nau Kôranh Brah hŏ mbơh lor jêh. Ê nau khlay tâm pôl phung chroh bân rai. Đăp mpăn. Cái điều quan trọng nhất cho mỗi tín hữu chúng ta ngày hôm nay, chúng ta sống bình an, dù thế giới chúng ta như thế nào, áp lực xảy ra như thế nào mỗi ngày, nhưng chúng ta luôn bình an. Tại sao? Bởi vì Đấng chúng ta hứa rằng các con sẽ sống có sự hoạn nạn trên đất, nhưng hãy vững lòng, ta đã thắng thế gian rồi. Nây jêng nau Kôranh Brah lah ma he, kloh rvăng ngăn. Ri he saơ ƀunuyh tâm dâng ay. Nau ri, phung mâu geh Kôranh Brah, khân păng knŏng mĭn ma drăp ndơ neh ntu.